Murinae, me Jisu paa tavusu vamehana kiri bona bua disaepol. Eori he pita tavusu kahi batari bona siitii. Meori a buaku paa vaakaku vahaa, meori paa no suesue kiri bona meha papana. Ahiki he beori vamanamana pete ribari. Murinae, me Jisu paa tavusu ki bona peha saavun peha a disaepol, eori he tea an. Mepaa koara ribari to hiki vo riori to koma vamanamana, bara to poosu vo nana a vuha riori. Ei kou, eori saka vamanamana haari bene eori to tara momohu bari, murina sun vahaa teve tea mate. Eam toro nao tea maamihu hum va teo munana. Eam re no vamora tavusu nio vaaree mataa tea kavara na aba. Eteie to vamanamana nana bona vaaree mataa, bara to gono nana bona baptais, pasi tageau. Eteie he to saka vamanamana haa nom anaa, pasi tara reu. Eove repaa gono bona vaherehereke. E Sunano Jisu he moroko vakavara kiri bono disaepol teve, me Hunavan paa mee hiava bona vo teo suviri. Me Jisu paa hio tea papa matau teve. Meo disaepol paa no vamora ni bono vaaree mataa tea maamihu hum va teo munana. Me Sunano paa vasusuuna bona koara to vamora niori, eove he haihai ribari tea paku bona maa taba vakaravi komana.